Köbö kuin dekä dere, ti mräkä merire amne brare. Mun kukwe ne toa känti amne gobra tone desiva, kotoro teri ti kukwe biare doye. Matare abokän, monsotre ja tötike sia baba udine de abokän bike kukwe nämene ño mekera niye bike bä mike tuare chi ta ni munye, ne mun raba okwä kete bätä, mun raba olo kete te. Ti kukwe amne monsotre ye kwe mun raba kukwe ketete ye kore. Kukwe ne abokän nämene ore mekera ne abokän, kukwe ne kä koba. Koba nämene ño mekera niye, monsotre, hombre, hombre, no nie, bosi känene doana, ño ye abokän. Matare abokän, kä ye ni bike niente kisete abokän bike, monso bike bä mike tuare munye matare. Matare abokän tata kwra abokän bike bosi känene ngobo. Ngobo ye abokän valiente krubäte, sribikä. Amne muntiaka valiente, amne bore ni kodi boni krubäte hanga abokän, ni tuin bore ye, ye abokän bike niere, mada abokän bosi känene, kwra bosi bini ye, tö ñaka bada no no no, ani basare bosi henda ni ye bosi ni tuin ku jabätä yere. Kopia ni se a, kwra abokän bien nie tori mada, bien nie krüne mada, bien nie koba mada. Ye abokän kukwe nuain nämene mekera ni kore, akwa matare abokän kukwe ye ñaka ni bira kuji ade hai. Ño te ñan ngwane, monso bati bati abokän ni jakwane ni ke köbö, wa ni jakwe dige, mala ju jakwe dia, da ni jakwane ni kira mala, monso bati bati ruäre, ye kukwe ni kamera mala kuji ade kowe. Tata kwra ye abokän, kukwe ni mo, ni ño te ñan ne. Sri da valiente, sribikä, amne muntiaka, mun okwä kete bätä. Bigo ketete kwe, nämene pobre lo de akwa, todo grande ke, ketete amne kwe ao, nu kwe ao, ke de grado ye. Amne bigo dia abokän, ni ju ye, mora pa, ni ju ye, pa cho to ye. Ye mira mada, lo ko ai mara. Ye abokän ni riba iti ko, riba ye abokän iti ni surimo, ye ni riba mada abokän, ni ngongo da bikre, bati, seme, ye abokän ni kore ni mada ngongo da ye, ngongo ye abokän ko, heri, si abokän ko ye. Matare no, mun ra kawe no, chini mada, nete, kukwe ne mo. Ye abokän, koba ni die ma jatäta, setra di budade, amne ma jatäta ni die abokän. Bosi ngwen na ni die, ere da o ni da, kera ula kria ni da, mia ni da, kwe meri da, tere da, nongo ni da, kobare budade. Ye abokän niki aro ñain amne bana, togogo, ñain amne ngoro, ña debeta, ñaka debeta, kotoro teri ye abokän ni ngwena be. Kono batau ngwane, ye abokän ni ngwena madao, ye nire da sri re ye amne ngoro. Ngoro da sri re. Ye abokän ni ngwena madao, bosi no lagra habdi. Ye abokän koba, te kita gra jabe mada. Ye mun okwä kete kukwe bätä kora hatinya. Mun tä kukwe ne kukwe amor känti amne mun ñan ni gra mendo wan, mun okwä kete bätä kukwe ne ye, mun okwä kete kukwe bätä ye, mun ma kukwe ye kukwe känti na mada wala amu ko. Biar begini, begini, tengene na teme na. Ye abokän nikita, kwra nikita, sopro guna, kwra nikita buta. Nikita aja ina. Tribe niri te kwe. Kran kraw la niri te kwe, abokän bosi no la hawdi. Bosi jabe bani te kwe bätä, abokän bani te ni te kwe bätä. Ye abokän kukwe ne abokän ne tau ne kani akwa abokän matare, ña dia ne la kisete. Ño te ñan na chungue. Ni da ni da jago kame da ni da jakaite. Ye bätä abokän kukwe, ni bike kädre teri abokän. Ña dia ne kisete, ni gai te. Ti tö niei matare dere munye abokän, ani kukwe. Keta kabre nikwe ye niente kisete. Blita ngäbere. Blita kwati be ngäbere ye niente kisete. Amne haga ne kora abati ye abokän blita nämene kwatakwata ngäbere. Amne ni kwe tä kwatakwata suliare ra abokän. Nie ta ne tikite ñakare. Ngäbere nie ta ne ye ni kore ke kuye gare ti roa te ñakare. Ño ta ñaune chudre. Akwa ni rona ni da binde kwati ngäbere auda. Ni abokän, ni abokän kukwe ne kwati te ño hamu. Ja kanuna sokrama na ri amne. Tata kwra enia da budade. Ye abokän pibore, moto ngwane puluni ngara horo, non ta ne war se ware. Bosi ko non ta. Abokän ngolo ko ba ko abokän. Toni bosi ko ikimi kuri dere abokän, ni tä budade ye si. Ngwane kawo ne da chi budade kukwe ne ngolo. Chadibu tueni, koba guarai, uliki mona, ole. Chaya tueni bu. Yamana. Monso no le kwi huwa na nili hane ngo mada. Mwachi, ni jumura dia choto je mada ni amne. Mura krati mia, kokuta ja o nili hoge pro wata. Ngo mo mada. Ni hane ngo bätä, ni mugini de ngo bätä mada hana. Ahu tuate. Jao, kä sokrama no amne nibi blite, nibi kwe nibi batong mane kowai. Amne ni huri mao, nibi blite ben arato, nibi kwe ria te be. Yo daña one tö ikitera ni te kore wa kwao. Koro ni na buta te kwe. Yao, bibare iti nia tenana di go wa kwao. O ni bi hoga je bore nida. Hombre wa kwao. Tö ni abo monso kwe brare abo, tö ni kwe kuri abo, niri. Niri, nai siba. Brare mogore siba. Saledi ikoba koba ware ulikimana. Bobo ne abokän bike mie mana, abokän bike mie tabu tabe. Nya abokän bike mie jökrä. Bi ni bo bike mie jökrä be. Matare abokän niki duana wena. Matare abokän bike. Bosi nya bike duana kisebe. Wa kwa duana je bike neme hingi grabe. Bike neme metro ni gua wari yo tanyo ne gerani ye. Duana no beni ye. Duana no beni hikira no hikira ni de. Kidi da na ga nombre da ka abokän. Duana no beni me. Kubor. Ja abokän. Nya nombre ni me. Bike ne go hi chi mara. Kuri be kubor te mena. Ja abokän igi hongrong ena, jabar kwani hutu bätä. Yo, tanya one, bosi bi ami ge mata. Hebi, hebi kise keta kabi haro ja abokän. Choti be. Bosi tara ni meri ho ye, borong ni di ye, mau ki de kuri matare ni de ni di ye. Pani meri nyama re da ni, kai siba bo de ne. Chaji butreni, koba gwarani, uliki mana, ole. Hebi abo, ni atani ni noi. Ni hata tego, me yewe. Ni hata tego nime. Amne ni yeri ye, bono. Marume makise binina. Bono tini marume na ni yeri ye. Ni yeri ye, ngo ti ngo yora ti. Tö hata ni ke wa, pa ti nie mai, marwa ni yare. Maraba ni yare era metre, manya o metre mare era. Ni yare. Kole mian kre, kole ni kopeli, ni bro amne, kwe ni mian kre abo, kwe wa botong wa, kwe ni wa ta kite dre wa abo. Kwe ni mian kre aku dua de hai. Ni kwe abo, tö dia ngore, tö tingani, kwe, kro kwe, budi kwe abo. Ni ira kwe kite wa haja, ni budi kwe ni suri ade abo. Ni ane lumi da ngore. Moto trena, te dije sia lo gobernador, kowe kwe mi tore amne, die visi alo gobo, de mogore amne, kowe mangore huto hau da arato. Ndeña tu da hagai, nutori hagau da, o ni gana da bona, sina ni arama. Universidad Autónoma de Chiriquí, Centro de Diagnóstico Universitario Chiriquí Oriente, subsede Alto Caballero, hizo su presentación del drama Coba. Muchas gracias.